बढ़िया धर्मी राजा री बात हुणाऊँ। धर्मी राजा री देरोणी जेठोणी हुई दो, जो धर्मी राजा री बात झेली। जेठोणी बात झेली, देरोणी कह्यो भाई, आमणे ई धर्मी राजा री बात करनी। जणा कह्यो के देरोणी रे तो घर में हो कोनी कईं, जेठ रे तो घर में घणो ई हो। घर में घणो ई हो, जणा देवर कह्यो के भाई, आपां रे घर में तो है नी, आपां दो मुट्ठी धान वे जको हूँ देन तोड़ो। भाई रे तो घरे घणो ही है धन ने माल, नांख दियो पाछो पड़े। तो आमणे बात झेलनी कोनी। तो जेठोणी बात झेली, देरोणी बात झेली, के ना, पर होई जो कोई करो, धर्मी राजा री बात तो मूँ ही करूँ। तो बा देरोणी जेठोणी दो ही बात करती। तो जेठोणी तो आपरे खुणचे भर दाणा लेन जावती गिण परान, चिड़ियां रे चुगो देवण ने। देरोणी तो आपरे चुगो देवण ने गिण लेन जावती, जेठोणी तो मोटी छोटी बाजरी, आस किनोड़ा नोमड़ा खोळो भर लेन आवती। करते करते वा बात पूरी होण ढूकी। पूरी होण ढूकी इनके जको भाई देरोणी कह्यो के भाई, आमणे तो घर में कईं है कोनी, हमें कैणो उजमणो करां न कैणो नी करां। जो टाबरां ने कह्यो, घरे ही कोनी खांडी, तो के बेटा रे, आज के दूध है जो थे जीमजो मती। जो हूँ जाऊँ के आज भगवान महाराज ने दूध पान आऊँ री। हमें उजमणो कैणो करां न कैणो नी करां। जणा कह्यो टाबरां भले ही के माँ, जा परी के दूध पान आव री। बा वार आप बेगी उठी, टाबर हूता, लोटो भर परो दूध दून आपरे कळसी भरन लेन गी परी। लेन गी इनके आपरे घरूँ बारे निकळी, इनके छेटी गी, इनके जो आ बाजरी ऊभी। तो बाजरी ऊभी, बाजरी कह्यो के बाई, बाई, हिदर जावे? के भाई, मूँ तो जाऊँ भगवान महाराज ने दूध पावण ने। तो के बाई, थोड़ो निदाण करती जावे कनी म्हारे। के बा लोटो हेटो मेल परो दूध रो, आप निदाण करन गी परी। धके गी इनके जको आपरे बा पड़ोसण बैठी माथो धोयोड़ो न बैठी। पड़ोसण कह्यो के बाई, हिदर जावे? तो के बाई, मूँ तो भगवान महाराज ने दूध पावण जाऊँ। तो के बाई, के म्हारे के माथो गूंथती जावे कनी के। तो के बाई, के माथो तो के घणो ही गूंथूं के थारो। इयां कर परी धके गी। धके गी इनके जको दो बोरड़ियां ऊभी, जको डोकरी बैठी, खीच रांध्योड़ो न। तो के बाई, हिदर जावे? के भगवान महाराज ने दूध पावण ने जाऊँ। तो के बाई, म्हारे म्हूँ के बूझ नी, हूँ खीच रांधूँ, जितो रो जितो पड़ियो रेवे खीच। कोई खीच रे मूंडो ही को दे नी, ना को बन ठोड़ पड़ियो रे। तो के बाई, अगले भव में थू खोड़ीली होती, जको थारे घरे होतो इतरो ही थू खावती, थू करती। जको तो के वळती ली आऊँ के। जणा बा धके गी, धके गी, दो बोरड़ियां ऊभी। बोरड़ियां कह्यो के हिदर जावे बाई? के भगवान महाराज ने दूध पावण ने जाऊँ। तो के बाई, म्हारी वळती लेन आई। तो के ली आऊँ। के धके गी न के हांड ऊभी, घटी बांध्योड़ी न। हांड बोली के हिदर जावे बाई? के भगवान महाराज ने दूध पावण ने जाऊँ। तो के बाई, म्हारी वळती लेन आयो के। तो के बाई, के मूँ काचे तांतण बांध्योड़ी नर ने नर फिरूँ, पण म्हारो तांतण टूटे ही नी, ओ बात। तो के ले आऊँ वळती। धके गी इनके खोदो ऊभो, लोग बारे बारे सोई कोरी बाम फिरे न हरी रे मां। बण कह्यो के बाई, खोदे कह्यो के हिदर जावे बाई? तो के भगवान महाराज ने दूध पावण ने जाऊँ। तो के बाई, म्हारी वळती लेन आई, हरी रे मां ऊभो हूँ। पण चरूँ हैंग दिन रात ने दिन, धापूँ ही कोनी। तो के भाई, ली आऊँ वळती। तो बा धके गी, धके गी इनके जको ठाडे जळ में एक चीतल पड़ी। चीतल बोली के हिदर जावे बाई? के भगवान महाराज ने दूध पावण ने जाऊँ। तो के बाई, म्हारी वळती लेन आई के हूँ ठाडे जळ में पड़ी हूँ, पण रात न दिन ठाडे जळ में हूँ, पण म्हारो शरीर बळे घणो। तो के वळती ली आऊँ। के जको धके गी, धके गी इनके दो नाडियां पड़ी, छीलरियां हुयोड़ी तो भरोड़ी। जको नाडियां कह्यो के हिदर जावे बाई? के भगवान महाराज ने दूध पावण ने जाऊँ। तो के बाई, म्हारी वळती लेन आई, के मैं के भरोड़ी पड़ी हूँ, पण के कुण चिड़ियां ही चांच को डबोवे नी। तो के ली आऊँ वळती। धके गी इनके बाबा भेख कीनोड़ो न हामी बैठो। तो के बाई, हिदर जावे? के भगवान महाराज ने दूध पावण ने जाऊँ। तो के बाई, थारे केड़ो भगवान है, मने दूध पा दे। तो के बापजी, मने तो म्हारे ठा है कोनी केड़ा ही भगवान है। सो बापजी, थे ही पी लो, म्हारे तो थे ही भगवान हो। के दूध पीन रही इनके, के बोल बाई, के तने तूठो। तो के बाप जी टोटो कहूँ के म्हारे तो के कईं कोनी घर में, म्हारे तो खांड ई कोनी, जो बो के आज टाबरां ने दूध जीमण दीनो कोनी, धन पावण ले नहीं। आ तो म्हारे धर्मी राजा री बात कीनी, जो म्हारे बात रो घर में कईं है कोनी, दूध कहनो करूँ। तो के बाई के थारे के घरे जावे जणां थने मिले, धके ई के टोटो पांगळो है। तो ईं के लेन जान जिमा दे, जको थारे अन धन घणो ई होई। तो के बाप जी धके एक बाजरी ऊभी, बाजरी कयो के मूं के पाकोड़ी ऊभी, पण म्हारो सिट्टियो सांस को डब्बो वे नी। तो के बाई के बीने के एक देराणी जेठाणी होई, जको के बा के आगे जको किनी दाणो दीनो कोनी, बीने कुण खावे के पापणी ने, जको थूं के बेटी दाणो लेन जाई, जको के घणो ई खाई। तो के बाई के एक डोकरी बैठी खीच रांधे ही, जको के बीने के वो खीच रांधे तो ई खावे है, दूजो जको कीड़ी को खावे नी। तो के थूं के आंगळी बेती डबोन जाए, जको के थारो घणो ई खाई। जको बा अगले भौ में ही जको किनी आपरे हांडी रो कोनी घातियो कोनी, जिमायो कोनी। तो बीनो पापणी रो कुण खावे? थूं आंगळ डबोन जाए जो घणो ई खाई। के जको बा धके गी, के तो के बाप जी के दो बोरड़ियां ऊभी। जो बारे बोरां रा ढिगला पड़िया, ना में सटाऊं गूंथीजोड़ी बोरड़ियां आपतर में। पण के बोर के कोई खावे कोनी, तो के बाई बे तो अगले भौ में ही देराणी जेठाणी। जको के जणां बारा बोर किनी बंद, गरीब जिमाई नी, किनी नी, बारा पापणियां रा कुण खावे? तो के थूं दो बोर खान जाई, जको घणा ई खाई। के जको तो के एक काचे तांतण बांधोड़ी हांडी घट्टी न के ऊभी। जको बीनी के बाप जी पलटी दो, तो के बाई बीने तो के थूं थारे तांतण बेती हाथ दे जो तूट जी। बा तो अगले भौ में घट्टी फेरती, जो किनी हाथ देवण देती नी अड़ोसण पड़ोसण ने, देराण जेठाणी ने। जो बा गळे गळे रे बांधीजी के घट्टी। तो थूं तांतण रे हाथ दे जो घट्टी पड़ जाई। तो के बाप जी के एक खोदो ऊभो, जो बारे न बारे सही कोरी बम करे, जो हरी रे में ऊभो है के कड़ियां कड़ियां होना। तो ई बो के मूंडो धापे कोई नी। तो के बाई अगले भौ में बो आदमी हो। जो छबड़ी में रोटी होती जो केई के मूं खाऊं के, जो बो हमें कूं धापे, थूं कंडो कर मूंडे में दे जो वो धाप जाई। तो के बाप जी के एक ही दो नाडियां पड़ी, शीतल पड़ी, सिलरियोड़ी अर ठाडे जले मां, जो रात ई बळे दिन ई बळे के, तो के आ बण के नीं अग्नि आपरो जको ठियर किने ई ले जावण दीनो नी, जको किने ई कंडो दीनो नी, किने ई चिलम पीणी तो ई मां के बासते ई कोनी। जको हमें भौ में बा शीतल होगी जको पड़ी के। म्हारे जले के, थूं के चळू भर पाणी ढोळ दे जो के ठाडी वे मुझी। तो के बाप जी के दो नाडियां के सिलरियोड़ी पड़ी। जको के बे के सिलरियोड़ी नाडियां पड़ी, जो पाणी कोई पिए ई नी। जको के बांरी के बाप जी पलटी दो, तो के बाई बांरी हमें के पलटी कूं दां, के बे देराण जेठाणी, घड़ां माथे गरणा बांध र राखती। जो के नहीं पाणी पीती, पण आप घालती जो पीती, दूजां ने किने ई पीण देती कोनी, पावती कोनी। जो हमें बांरो पापणियां रो पाणी कुण पिए? थूं बेती जो चळू भर न पीन जाई, न हाथ पग धोन जाई। जको घणो ई पी, के बण ठोड़ बा आपरे रवाने हुई। जको नाडी आई, नाडी आई न के बीना हाथ पग धोया न पाणी पीनो। के अवाळिया न गवाळिया बीं माथे पाणी हैंग पी गिया। के जो धके शीतल आई, न के शीतल माथे पाणी ढोळियो, पाणी ढोळियो न के शीतल बोली, हे रे भगवान आज हा आयो। के जको बा धके वो खोदो ऊभो, खोदे ने मूंडे में खड़ ले परो दीनो न के खोदो के यार, मूं तो आज के कित्ता दिनां हूँ धापो हूँ के। धके आई न तांतण बांधोड़ी न बा घट्टी न, पाछे तांतण बांधोड़ी न ऊभी, बीना हाथ दीनो, तूटी न के हांडी बोली के हे रे भगवान आज के हा आयो। धके आई न के जो बोरड़ी ऊभी। जको बोरड़ी ऊभी, जको बारा बोर खादा न गवाळियां बोर घणा ई खादा। के जो बा बोरड़ियां केयो के आमना बोर झड़ न हैंग जीम गया। के जो बा डोकरी बैठी, जो डोकरी बैठी न के जो आंगळी भर खीच चाटियो न के पिण तो आपरे म्हारे हैंग ई पाड़ोसणां न आड़ोसणां घणी आई, जको खीच जो घातो न दिन मां हैंग जीम गया। के हुआ बा बण ठोड़ हूँ धके आई न के बा बाजरी ऊभी, बाजरी रो हिट्टियो तोड़ परो लीनो न के जको बीने तो वा हैंग गाम रे मां ऊभा, जको के बाजरी हैंग तोड़ ने हैंग लेन गया परा। चलो बा तो आपरे घरे आई, धके आई, धके आई न के जो वो ढूंगा घीस के टोटो पांगळो बैठो, टोटो पांगळो बैठो न के जो टोटो पांगळे ने केयो के बाप जी म्हारे घरे हालो। जो के घरे भाई की करा लूं, मैं तो बैसी नी, आ तो बैसी नी, पगों घिसकी उन पूं के, हेर करे करन। जो के तो के बापजी हालो जी धन लेन जाऊं, मारे खमा साड़ लेन जाऊं। तो के बाई थारे खमा साड़ लेन जाई, कोई मैंने के मारी की पूरी करी। के कही के तू कठों लाइए? तो के ना बापजी लेन जाऊं, मारे घर जीमां, थाने आगे ठोड़ पाछा छोड़ देऊं। के बिना आप टोंट पांगले खमा साड़ियो, खमा साड़ियो, तो खमा साड़ कर लेन गी, कर लेन जा न आपरे नाम क्या वर कोई आपरे भोजन बनाया, भोजन बनान बिन जीमा दीनो, जीमा परोन बेसाण बीजा करन हुणा दीनो। जो हूँ तो जिन बिने कहो के भाई के मैं हूँ तो मारे के आरे बार जाईजे नी। तो के भाई थूं थारे अठी के बन में जाणो जाई परो, बेंजिया करनो वेती कर देई। हाथ नाक देऊं के जको बा आपरे के मन भे जठे मन मारे बेगो आगे ठोड़ छोड़ देई। बिन कौल कीनोड़ो, चलो बा आपरे बिन ठोड़, बा आपरे बेगी उठी जको 5 बजी न खमा साड़ परोन बा आपरे बिन ठोड़ छोड़ न आई। पासी आई ने लोग न टाबरों ने के भाई हार मनी लावो न के। तगारी लावो न के भाई के फावड़ो के बन में गयो है के बोर झाड़ लो। के बा सोनरी में आपरे सोनरी होती आगे। जो बा सोनरी में बड़ी न के जो हीरा न पन्ना पड़िया। हीरा न पन्ना पड़िया न बा लेन गी आपरे मो में दीना न दो हीरा लेन गी दुकान माते। बाणिये ने कयो के भाई मने मारे नीरे रो सामान आवे जको दो रो। मारे के बात रो उजमणो करनो है। तो के भाई उजमणो करनो है, तो के थारे तो इनो 100 गुणो सामान आई के, ये तो मारे दुकान में कोनी। जको बा आपरे है, ब्राह्मणों रे न बीजा न, कपड़ा न बीजा न, कोई चित्री घर में सी सही सकी लेन आई। लेन आ बेडा आपरे उजमणो कीनो, उजमणो कीनो, जेठूती ने बुलाई, जेठूती बुलाई, जेठू के कहीं कोनी के, जाणो कोनी। तो ही बा आपरे काम बीजो करन फेरती गई थी जेठूती के भाई काकी उजमणो करे, जो केड़ो उजमणो करे के देखण तो आऊं। के बा तो देखण ने गी परी, देखण ने गी न के जो बा तो हीरा न ओढ़णा न है, पांच ही पकवान बनाया, बिरामण ने, बीजों ने कपड़ा न आपरे है, करन उजमणो कीनो। के जो बा के गी सोरी गी री के माँ के थे तो के काई को कीनो नी। इन काकी तो उजमणो कीनो। के बा जको बाई नाटी के भाई इतो धन काकी कठों लाई? के भाई मूं तो के मारे गी भगवान महाराज दूध पावण ने, जो मने मारे भगवान महाराज टूटमान होया, जको मारे तो घणो ही धन न माल है, जको घणो ही घणो है। के आ रोंड के कहूँ का दूध पावण गी, मूं मारे के घड़ो भरन लेन जाऊं। जो बा वेगी उठी, वेगी उठी जो घड़ो भर परो दूध दून मोटो आरो गुडियो भरन लेन नाटी जो। तो आगे गी न के बा आगे डोकरी बैठी। डोकरी कयो के बाई दूर जावे? के भाई के हूँ तो भगवान महाराज दूध पावणे जाऊँ। तो के भाई बळती लेन आई, खीच रांधो जो कोई पड़ियो, कोई खावे कोनी। के मैं तो किनी बळतियों को लाईजे नी। हूँ तो मारे जाऊँ भगवान महाराज दूध पावणे। तो आगे गी न के जो बा बोरड़ी ऊबी। जो बोरड़ी बोली के दूर जावे बाई? के भगवान महाराज दूध पावणे जाऊं। तो के बाई मारे बोर है, जको अजियो रजियो पड़िया रे, जो मारी बळती लेन आई। के भाई माऊं तो मारे किनी बळतियों को लाईजे नी, हूँ तो मारे जाऊँ भगवान महाराज दूध पावण ने। तो बा आगे गी न के जको बा हांड काचो तांतण में बांधोड़ी घटी न ऊभी। हांड बोली के दूर जावे बाई? के मूं के जाऊं भगवान महाराज दूध पावण ने। तो के भाई मूं काचो तांतण बांधोड़ी न फेरूं जको मारी बळती लेन आई। के भाई माऊं तो मारे किनी बळतियों को लाईजे नी हांडो रांडो री। हूँ तो जाऊं भगवान महाराज दूध पावण ने। तो आगे गी न के जको बो खोद आगे ऊबो। जको भाई दूर जावे? के भगवान महाराज दूध पावण जाऊं। तो के भाई मूं ई के बारे न बारे सोई कोरी गाम कड़ी आऊं हरी रे मा चरूं। जको मारी बळती लेन आई। तो के भाई माऊं तो मारे किनी बळती को लाईजे नी। खदर लाईजे न को बीजर लाईजे के। खदर ही बीजी नेड़ी बळती लाई हो तो मारे घर धणी रेवती कोनी के मारे कोण घर करता। तो माऊं तो किनी बळती को लाईजे नी। तो आगे गी न के बा ठाडे जल में शीतल पड़ी। जो शीतल बोली, दूर जावे बाई? के भगवान महाराज दूध पावणे जाऊं। तो के बाई के मारी के बळती लेन आई के मूं ठाडे जल में पड़ी। जको तो ई रात दिन सकूं। तो के सीतलों री बळतियों को लाईजे नी, मैं तो किनी सीतलों री बळतियों लाई होती तो मने कदी सीतलों खावत, कोनी के म्हार करे धणी रे घर करत। के जको बा धके गी, धके गी'न के नाडी भरोड़ी पड़ी, नाडी भरोड़ी पड़ी'न के कयो के बाई, के दूर जावे बाई? तो के मूं तो भगवान महाराज दूध पावण ने जाऊं। तो के मूं के भरोड़ी पड़ी हूं, जको म्हारो के पाणी कुणी पीए ई नी, जको म्हारी बळती लेन आवत। तो के बाई, नाडियों री मैं तो बळतियों लाई होती तो मूं कदी नाडियों पड़न मरत, मूं तो म्हारे के किनी बळतियों को लाईजे नी। तो बा धके गी'न आ भगवां भेख कीनोड़ो, नेड़ो जोगी वेजड़ बैठो भगवान महाराज। भगवान महाराज कयो के दूर जावे बाई? तो के बापजी, भगवान महाराज दूध पावण ने जाऊं। तो के बाई, के मने के दूध पा दे नी, के थारे केड़ो के भगवान महाराज है। तो के जोगियों दूध पायो तो कदी जोगियों गेल जावत, कोनी रेवत म्हार करे धणी रे के। मूं तो म्हारे के भगवान महाराज ने दूध पाऊं। धके गी'न के बे नदी रा रड़िया आया। रड़िया आया'न के हेठी पड़ी'न गुडियो फूट गयो, दूध ढुळ गयो, गोडा ई भागा। के जको बण कयो के रोंड देरोणी रे के केड़ो भगवान है के। आ तो रोंड नागी है, एक नगटी है, एक जादूगारी है रोंड। जणो के तूज मने तो भगवान मिले ई कोनी, आ लोट भर ले नी। मूं तो म्हारे के घड़ो भर ले नी, मूं तो हेठी पड़ी, गोडा ई भागा, घड़ो ई फूटो। जो बा पाछी गी, पाछी गी'न के नाडी भी जो आगे के थोड़ो म्हारो पाणी पी लूं, के नाडी के आगी जाए पापणी, के तो मैं सेठी पई के। जको धके गी'न के बा सीतल ठाडे जळ में पड़ी, के जको बा अड़बड़ी, जको सीतल के खावण ने आरू। के बा धके दौड़ परी'न छूटी, धके गी'न बा आगे खोदो ऊभो, अरे रे मां, के खोदो लार पड़ियो'न के जको बा धके दौड़न छूटी। धके गी'न के बाड़ ऊभी, बाड़ ऊभी'न के जको बाड़ पे में ढूकी'न के अड़ी रड़ी पे, तो ई बा धके दौड़न छूटी। धके गी'न के बा आगे बोरड़ी, ढिगला पड़े बोरां रा। के बोर लेवण ढूकी, बोर लेवण ढूकी'न के जको बे मारे झड़पों दीनी'न कांटा लागे, तो ई बा झड़प घात दीनी, लबरा जो खोळा में घात लीना के टाबरां ने देऊं, टाबर राजी होई। तो वा बा धके गी'न के जको डोकरी बैठी, डोकरी खीच बारे ठारोड़ो'न जीमण करे लुगायां बीजी। के जको के बा डोकरी ठारोड़ खीच पड़ियो'न के जीमण ढूकी, भूख मरूं के। डोकरी कयो आगी पेई पापणी, के मैं सेठी होन जाई के मने पीटा देई के। धके गी'न के बा बाजरी ऊभी। जो बाजरी ऊभी'न हिटिया लेवण ढूकी'न के बाजरी कयो मैं सेठी होन पेई, के बाई थारे मारग मारग बेणो वे तो म्हारे मोकर मती पेई, मने पीटा देई के पापणी। बा धके गी'न के टाबर दौड़न हामी आया, हामी आया'न के जको कयो के मां, के कौन लाई? के तो भाई रे, कईं को लाई नी, कठे के तो भगवान महाराज न को बात। म्हारे के घड़ो ई फूटो न गोडा ई भागा न दूध ढोळियो। के भाई रे, बोरिया लाई जको बोरिया लो रा। बोरिया जान जोया'न के जको बे हैं पड़िया के कांकरा ई कांकरा। यूं कर परी'न के के मैं के कौन करूं भाई, के भगवान ने को भीजा ए। आतरो उजमणो करणो जो कर दो। के जो बण बामण ने बुलायो, बामण ने बुलायो, मोटी सोटी दळ परी बाजरी'न बिना नाम की आवरी बामण ने के रसोई कर दे। है ना, आपरे फुंसी परी दाळ दीनी, रांधन जीम लेणा। बे उसो बतो दे दे रू बामण ने, दे जेड़ी ले जावणो है। वो आपरे लेन बामण तो गयो परो। लेन गयो परो'न बेने तो धन न माल न हैंग अलोप हो गयो। अलोप हुयो जणो कयो रे रोंड देरोणी रे तो के केड़ो के धन न माल न हैंग घणो ई है। म्हारे तो केड़ो रोंड केड़ी न केड़ी हो जको ई अलोप हो गयो। जको बिने तो कईं को हो नी जेठाणी रे, तो भगवान महाराज देरोणी रे तूठमान है जो घणी घणी धन न माल न हैंग हुयो। भगवान महाराज देरोणी ने तूठे ज्यों दुनिया ने तूठज्यो, जेठाणी ने रूठ वे ज्यों